معليش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ihi ass-agi, بإذن الله تعالى, yal ass n lḥedd nettkemmil-d ddurus usefruri deg wawal n Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell. Newweḍ-d ɣer laya tis 51, i d-yettmeslay toujours Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell i Banu Isṛayil. Nenna-d ihi ddurt iɛeddan ɣef layat 48 armi d 50, anda i d-yettmeslay i leḥfad n Banu Isṛayil yellan ɛala ɛahdi Rasulillah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Lmadina, yeɛni yettmeslay-asen-d ɣef nniɛam n leǧdad-nsen. Yebɣa ad asen-d-yini: اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Tura layat-agini i d-irennun sfir-s, yettmeslay-aɣ-id Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell: وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. وإذ نجيناكم, yessukkes-iken-id deg lɛadab. Yella yiwen n lɛadab ttɛicin-t Banu Isṛayil di tmurt n Maṣer, yiwen n leɛtab i sɛeddayen ddaw uzaglu n Ferɛun di lweqt-is. Ferɛun i d-imeslay Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell di surat Lqaṣaṣ, yerra iman-is d aṛebbi, yerra iman-is d lilah. Yenna-yasen-d Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell i Banu Isṛayil: Mmektiwet-d asmi tellam مستضعفين في الأرض, tellam ddaw uzaglu n Ferɛun, tellam ddaw werkas-is, yessukkes-iken-id Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell s wanwa? S Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Yenna-yas: Mmektiwet-d ihi lḥala ideg tellam yakan, d wacu ideg teggram tura. وإذ نجيناكم من آل فرعون. Al, ayɣer i s-qqaren alu Ferɛun? Dagini, d yiwen n ttecrif i s-xedmen i Ferɛun, semman fell-as lqawm-nni irkelli ar umdan. Lɛeks, mi ara d-iniɣ al, toujours d wiyaḍ i yettabaɛen yiwen. Mi ara d-iniɣ lqawm, c'est pas obligé ad yili, yezmer ad yili d wagi i yettabaɛen lqawm-nni, d yiwen i yettabaɛen 10, i yettabaɛen 20. Ihi, yenna-yaɣ-d alu Ferɛun, parce que alu Ferɛun, am wakken ara d-iniɣ, llant tudrin dagini ɣur-neɣ ttusemmant ɣef yisem n wemdan. Iɛedda, par exemple, ɣur lbeɛḍ lawliya ṣṣaliḥin, par exemple, iɛedda di taddart-nni, ad semmin At Sidi Ɛmer. At Welqaḍi, par exemple, at flan, at flan, ad semmin, am akka d-iniḍ al di taɛrabt, d at s teqbaylit, At Menṣur. Yeɛni aṭas n les exemples i yellan, nettmagar-itent-id di ddunit-nneɣ. Tigini d taddart-nni merra, tettabaɛ amdan, tettabaɛ lwali-nni neɣ tettabaɛ lḥakem-nni yellan akkenni di lweqt-is. Donc, ɣef wayagi i yessexdem Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell awalen-agi n ddiqa, yenna-d alu Firɛawna, ur d-yenna ara dagi qawmu Firɛawna. Dagi iqsed-d akk wid ittabaɛen ar Firɛawn. Tis snat, yenna-d: يسومونكم سوء العذاب. يسومونكم, am akka d-nniḍ di taɛrabt, يذيقونكم. Ddewq s teqbaylit neqqar-as aɛraḍ, ad yegguti, ad yeɛreḍ. Walakin, ayɣer ur yessexdem ara Sidi Ṛebbi ltirm-agi neɣ awal-agi, ma d-yenna: يذوقونكم, yessexdem يسومونكم? Liḥikmatin daɣen, parce que Sidi Ṛebbi Ɛazza wa Ǧell ur d-yettmeslay ara à peu près, awalen-is akk s ddiqa, s lbawta akken qqaren akkenni. Donc ihi, yessexdem Sidi Ṛebbi: يسومونكم سوء العذاب, yeɛni lɛadab باستمرار. Llan d yiwen lɛadab ur yeḥbis ara fell-asen. Am wakken ara d-tiniḍ الأعمال الشاقة. Am akka ara d-tiniḍ akrabac, ṣṣbeḥ meddi, ad d-tekkreḍ s umeḥbak, ad tegneḍ s umeḥbak, et ainsi de suite, وتستمر الحياة akkenni. Donc wagini qqaren-as: يسومونكم, yettwameslay neɣ yettwanna-d wawal-agini ɣef leɛtab yellan iḍur, idum. Mi ara d-tiniḍ الذوق, yezmer ad yeɛreḍ tikkelt, yiwen ubrid, deux fois. Donc, tban-d belli, am akka ara d-tiniḍ tura yiwen, albaɛḍ yewwi-yaɣ-d tamemt ar dagini, yiwen akkini yegguti-tt-id, yeɛreḍ-d tamemt-agini, dɣa d aya. Ayɣer ur yessexdem ara ihi Ṛebbi Ɛezza wa Jalla, axaṭer ad yeɛreḍ-agi, axaṭer-nni yegguti-t-id dɣa ça s'arrête là. Ihi netta Ṛebbi Ɛezza wa Jalla yessexdem يسومونكم, axaṭer leɛtab-nni mi d-kkren deg-s, ur yeḥbis ara akk fell-asen. D acu-t leɛtab-agini? Le pire leɛtab yellan, يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. يذبحون أبناءكم. D acu d يذبحون? Izellun arraw-nwen. Ayɣer ur yessexdem ara Sidi Ṛebbi le terme n أولادكم dagini d أبناءكم? Parce que الأولاد di la langue arabe, izmer ad t-id-tiniḍ ɣef teḥdayin, izmer ad t-id-tiniḍ ɣef warrac. Am wakken i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi di surat Nisa, يوصيكم الله في أولادكم. D acu i d-yeqqar dagi في أولادكم? Arraw-nwen, d arrac neɣ d tiḥdayin. Lmuhim, d dderya i d-yeffɣen deg iẓuran-ik, i d-yeffɣen deg-k, d ddkar neɣ d nnta. Yessexdem Ṛebbi Ɛezza wa Jalla, يوصيكم الله في أولادكم. Ama yessexdem Sidi Ṛebbi dagi le terme الأبناء, yenna-d ddkaren-nwen kan i zellun. يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. Zellun arrac, ttaǧǧan tiḥdayin d timuddurin, ur tent-neqqen ara. هل ترى Ferɛun, yeɛni zeɛma am akken d lxir i sent-ixdem i teḥdayin, ur tent-izli wara? Yesɛa daɣen yiwet lxuṭṭa خبيثة. Mi ara tzelluḍ ad tneqqeḍ di ddkar, ad yuɣal ad yenger ddkar-nni, ad yuɣal ad yenger, ad yuɣal yiwen i taddart yiwen. Mbeɛd, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yessexdem dagi نساءكم, ur d-yenni ara بناتكم. Yenna tilawin-nwen, ur d-yenni ara tiḥdayin-nwen. Xaṭer ma d-iniɣ taqcict, zemreɣ ad d-fkeɣ lweṣf ɣef tegruṭ-nni tamecṭuḥt. Taqcict tamecṭuḥt. Zemreɣ ad d-fkeɣ fell-as lweṣf, d taqcict, isem-is taqcict. Ṛebbi subḥanahu yenna-d نساءكم, i k-iqqar tiḥdayin timecṭuḥin, ass-a azekka ad uɣalent d tilawin. Mbeɛd d irgazen ulac. Donc acu ara d-yeḍrun dinna? Ad d-yeḍru الانفجار الأخلاقي. Ad d-yeḍru wayen ur d-yettimajini walad. Tura la question qui se pose, ayɣer Ferɛun yerfed lmawqif yecban wagi? Izellu ddkar, yettaǧǧa tilawin d timuddurin, ur tent-ineqq ara. Rnu mazal tanqiḍt nniḍen. Izellu arrac i d-yettlalen. Ad d-ilal ugruc, chaque tawacult, u mi ara d-ilal waqcic ad t-yezlu. Yesɛa iqjan-ines, lǧunud-ines, akken ara d-yijjiq yisem n llufan d aqcic ad t-zlun. Ad t-zlun, mačči ad t-nɣen. Irgazen imeqqranen akka i yeǧǧa, akka menken akk tedduḍ ɣer zdat, acu i sen-ixeddem? Yettawi-ten ar laɛmal ccaqa. Kra n yimnuda, kra n lbaḥitin nnan-d même les pyramides-agi yellan tura di tmurt n Maṣer, grâce à leɛtab, u acḥal i yemmuten dinna. Wa ɛlaykum salam. Acḥal i yemmuten deg lebni les pyramides-nni? Neɣ الأهرامات i sen-qqaren nitni. Bennun, aɛmal ccaqa, seg mi ara d-yekker netta d akraz, d aɛtab, yenɣa-ten akk s lxedma. Qqaren-asen laɛmal ccaqa. Donc, mbeɛd aṭas i yemmuten dinna, ɣlin akk msakit deg lxedma-nni, iɛetben akken bla ṛṛeḥma, bla ccefqa, yerna-yasen ameḥbak. Am wakken ara d-tiniḍ Iṛumyen zik dagi di tmurt-nneɣ. Iṛumyen zik, iberdan-agi xedmen akka deg idurar irkelli, i lweqt-nni ulac timacinin am akka am tura, les années 1900 quelques, ttawin-d imeḥbas-nneɣ, les Algériens, lejdud-nneɣ. S upyuc, ḥkan-iyi-d imɣaren i d-icfan, ttekksen-asen ula d iceṭṭiḍen-nsen, snasel, ad yekkat agelzim, ad yekkat aqabac, deg ṭṭlam arma d ṭṭlam. Deg ṣṣbeḥ arma d lmeṣbaḥ, netta s uqabac akk i ɣɣazen iberdan-agini deg udrar. D imeḥbas. Ad ten-id-awin lɛesker n Iṛumyen. Donc, akken i xedmen lfaraɛina, yexdem Ferɛun d lqawm-ines deg Banu Isṛayil, asmi llan di Maṣer. Ayɣer armi yewweḍ akk ar ccɣel yecban wagi? Axaṭer yurga yiwet n targit, yurga am akken teffeɣ-d yiwet n tmest di Bayt Lmeqdis, teffeɣ-d yiwet n tmest di Bayt Lmeqdis, di Bayt Lmeqdis, wagi yellan di Palestine tura, teffeɣ-d sinna. Truḥ-d armi d tamurt n Maṣer, tesserɣ akk ixxamen n Ferɛun akked lwizaṛanin-ines, akked wid i t-ittabaɛen, lḥukkam akk, les criminels am netta. Tesserɣ akk yettma ayen yesɛa, ddhubat-nsen, lqut-nsen, ixxamen-nsen, lqecc-nsen, yettma kullec yenger ɣef uẓar. Ihi, ccɣel-agi-nneɣ, ay atmaten, termu d targit, iruḥ-d ṣṣbeḥ ɣer lkahana, riǧal ddin, akked lmaɛabid-nni-nsen, yenna-yasen: "A weddi, aql-i urgaɣ yiwet n targit, d acu yellan, d acu yellan. Ilaq-iyi ad tt-id-tessefrum targit-agi." Nnan-as: "Targit-agi-nni ad d-teqqar belli ad d-yilal yiwen n uqcic d amecṭuḥ, ad d-yilal yiwen n uqcic di Banu Isṛayil, ad d-yilal yiwen n uqcic di Banu Isṛayil, d netta ara yessegrirben akk l-imbraṭuriya-agi tesɛiḍ akka, d netta ara yessegrirben akk tagelda-agi tesɛiḍ akka. Lmulk-agi-inek, سيزول ملكك على يديه, ad yenger akk wayen tesɛiḍ ɣef ufus-is." D netta i k-yessegrirben. Ihi mbeɛd yerfed lmawqif yecban wagi, anda yella ddkeṛ, ad t-ineɣ. Imeqqranen yettawi-ten ɣer leɛmal ccaqqa, ttmettaten dinna. Ṛebbi sebḥanu, asmi yeddisidi, iwakken ad s-yini yekfa lfilm-ik, iceggeɛ-d Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ilul-d min Banu Isṛayil, yerna iṛebba-t-id Ferɛun deg uxxam-is akya. Am wakken qqaren s teqbaylit, azrem uqelmun. Netta i t-id-iṛebban akya, yerna yesɛa un sentiment spécial ɣer ɣur-s. Taḥkayt-is meɛrufet, ma ad nexdem durus n qasas l-anbiya, ad nemmeslay amek i d-yekker Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Mbeɛd iceggeɛ-it-id Ṛebbi daɣen s wudem n talwit. Ur d-yusi ara s uɛekkaz neɣ s usekkin ɣer Ferɛun. Yusa-d, yenna-yas: "Abbuh, ad k-yeqqar Sidi Ṛebbi, bezzaf-ak." Rnu Ṛebbi ɛezza wa jella yenna-yas i Musa, yefka-yas-d gma-s Harun ɛalayhi ssalam d imceggeɛ yid-s, yerna yerna-yas-d tesɛa l-ayat bayyinat, yenna-yas: "Ruḥet s yiles aẓidan, ma yella kra ad d-treqqɛem deg umdan-agi, atan yetɛedda akk tilisa." Nekmen fell-aden, in ca Allah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. Ihi, ay atmaten, nenna-d belli mačči d aḥunnu i iḥun ɣef teḥdayin, zeɛma ur tent-yenɣi wara, neɣ ur tent-yezli wara, walakinnahu d ayen yeɛnan tiɛeddawit n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, yesɛa yiwen n lbit xabit, mačči d kra. Ad d-nernu taneqqiṭ nniḍen. Nenna-d ihi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella yenna-yas, xas akka yejhel, xas akka imerreg-d s tiɛeddawit-agi n Ṛebbi ɛezza wa jella, baqi ruḥet-as kan ḥlu ḥlu. Ttruḥut ara s udebbus. Xas akken yesɛa lquwwa, fi mewḍiɛ quwwa. D Ṛebbi i yellan yid-s ayenni. Yenna-yas: "فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى." Asmi d ayen yeggumma, s tesɛa lbarahin, s tesɛa lmuɛǧizat, d leɛǧeb n akk wannect-nni, baqi yeggumma ad yerr aḍar. Dɣa yenna-yas mbeɛd Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, d ayen ihi, yekfa lfilm-ik. Ihi l-ayat ad d-teqqar. Yenna-yasen i Banu Isṛayil-agi, iruḥ ɣer lkahana n riǧal ddin yellan di lweqt-nni, yenna-as: "Id-tessefrum targit", ssefran-as targit-agi, dɣa mbeɛd yerfed lmawqif yecban wagi. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم. Tura nmuqel aya-agi-ni, ayɣer Sidi Ṛebbi di laya tamezwarut yenna-d فنجيناكم، وإذ نجيناكم, di laya tis snat yenna-d فأنجيناكم, d le contraire. نجيناكم d أنجيناكم. نجيناكم yesɛa lmeɛna weḥd-s, أنجيناكم yesɛa lmeɛna weḥd-s. Ayɣer Sidi Ṛebbi di laya-agi tamezwarut mi d-nettmeslay akka tura, yenna-d: وإذ نجيناكم? Parce que llan deg lɛadab akk i d-nettmeslay akka. Llan fi ɛadab mustamir. Isem-is Sidi Ṛebbi: يسومونكم، يذيقونكم باستمرار سوء العذاب. Yir leɛtab akk, yir lɛadab akk, yir tiɣrit akk i ttbibbin Banu Isṛayil. Tagi, فأنجيناكم, ihedder-d i wigad-agi nniḍen, ideg yellan di ldanger, yellan di ldanger, am wakken ara s-tiniḍ i yiwen, par exemple, d agrud, ur yessin ara, neɣ a ileḥḥu ar teprizt, ad iger iḍudan-is di la prise. Ar lxiḍ n trisiti, ur yessin ara, mecṭuḥ. Acu ad txedmeḍ? Ad tazzleḍ, ad t-id-twexxreḍ. Am akken itedda ad d-yeɣli ɣef ubalku, yeẓra ara. Ṣṣebyan ileḥḥu kan akka, itedda ad d-yeɣli, tleqfeḍ-t-id. Dinna, yella fi ḥala d xaṭer. Yella ara deg leɛtab, yella di ldanger, yella iteddu ɣer leɛtab, isellek-it-id. Donc, ɣef wayagi i yessexdem Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella si les termes-agi: وإذ نجيناكم, wid yellan zdaxel leɛtab, zdaxel leḥbas, zdaxel les pyramides, bennun akken akk s lmacqa d uɛekkaz, yekkes-iten-id. D wid mazal ttraǧun nnuba-nsen ar leɛtab, sawa ẓran neɣ ur ẓrin, mi iban akk ẓran, yenna-as yessufeɣ-iken-id ɣer berr laman. Mbeɛd ar taggara, acu ara terrem d lxir i Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella? Nsetḥa ad d-nini d acu xedmen Banu Isṛayil. Nsetḥa. Amkan-agi ur ɣ-yesmiḥ ara i wakken ad d-nemmeslay d acu xedmen. Inzel-asen-d Sidi Ṛebbi lmayda di lǧennet. Ččan almi ṛwan, qublen nneɛma-nni n Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella s lmesx. Dɣa imesx-iten Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella imir-nni, قردة وخنازير. Ihi, iqqar-d Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella: وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر، وإذ فرقنا بكم البحر, yeɛni win nehṛ Nnil-nni, yella d yiwen n lebḥer, annect n leɛǧeb. Amek i ten-id-isellek Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella s tɛekkazt n Sidna Musa, ddan d Sidna Musa, rewlen-d deg lbaṭc n Ferɛun akked terbaɛt-is, rewlen-d, wwḍen-d ɣer lebḥer. Tinna: العدو وراءكم والبحر أمامكم. Tinna, dɣa Ṛebbi Subḥanahu Ɛezza wa Ǧella iweḥḥa-as-d i Sidna Musa: أن ألق عصاك. Rfed taɛekkazt-nni-inek, ḍegger-itt, icerreg lebḥer, yenǧer-asen-d Sidi Ṛebbi abrid zdaxel n lebḥer. Rewlen-d Sidna Musa d lqum-ines, d Banu Isṛayil-agi i yexdɛen akken nneɛma n Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella. Asmi d-wwḍen Ferɛun d werbaɛ-is, iṭebbeq fell-asen lebḥer. Ṛebbi s usen-iqqar: وإذ فرقنا بكم البحر وأنجيناكم. Ldanger i twalam. Ileḥḥu-d ɣur-wen Ferɛun akken-nni, nsellek-iken di ldanger-nni, nṭebbeq fell-as lebḥer. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. Iruḥ-d ɣef أنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Mačči d taḥkayt-nni i sen-d-yeḥka, walan s wallen-nsen. Walan amek icerreg lebḥer, walan amek i d-selken seg wayen ur d-ttimajinin ara, walan laya u lmuɛǧiza n Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella dinna, meɛna, à la fin du compte, lxir rran-t d ixmir. Tura Ṛebbi iṭebbeq ɣef Ferɛun akked d terbaɛt-nni-ines, iqjan-nni-ines, iṭebbeq fell-asen lebḥer, isɣerq-iten. Ferɛun dinna asmi d-tewweḍ dqiqa n ṣṣeḥ. Asmi yettwali lmuɛǧizat ttren ta deffir ta, iqqar-as ayagi d ssiḥr, d useḥḥar-a. Wagi d aseḥḥar, iqqar ɣef Musa. Asmi d-yewweḍ lebḥer, finalement yekfa, mbeɛd discours-nni i yessexdam akkenni, yenna-yas, akken i t-id-yemmeslay Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella: فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Yenna-yas Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella: الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Yenna-yas: Ihi, ilmend n cchada-agi, ad d-kkseɣ kan lkur-ik, ṛṛuḥ-ik xaṭi. Dayen, yerfed Ṛebbi lmewqif, ulac tuɣalin ar deffir. Ad d-kkseɣ kan ṛṛuḥ-ik bac ad yeqqim d dders, bac ad yeqqim d lɛibra, i kra n win yebɣan ad yuɣal d ṭṭaɣi, i kra n win yebɣan ad yuɣal d kriminal, ad yuɣal d aḥeqqar, ad yuɣal d lmuǧrim, ad imuqel ɣer ɣur-k, ad iẓer كيف كان عاقبة الظالمين. Amek llan ḍḍalimin, amek i ten-id-yeǧǧa Ṛebbi Ɛezza wa Ǧella di سوء الخاتمة, yemmurti ar lmut, ur yerbiḥ Ṛebbi, ur yerbiḥ lǧennet, ur yerbiḥ Sidna Musa, ur yerbiḥ lqum-ines, ur yerbiḥ ttarix-is. Yeqqim-d ttarix-ines d afuḥan, akramakum Allah. Sya ar ddurt d-iteddun ad nkemmel aya nniḍen, tis 55, donc iqla nemsed aya 51, 54, ddurt d-iteddun, ass n lḥedd ma yeḥya Ṛebbi, ad nemmeslay ɣef 51 ar 56. A ɣ-yawi Ṛebbi d ubrid-is, a ɣ-yeǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. والحمد لله رب العالمين. يعطيكم الصحة. الله يبارك ربي.